एक ब्याव में एक बई मिली म्हारे अभी, तो उनी बई ने म्हारे क्यो कि दादा, तम इंदर भैया है कई? तम, तो मन क्यो हाँ बई। तो कह, हम तमारा वीडियो घर भर का देखां, पर भैया तमने जना वीडियो में, पाँच छः वीडियो में तमने है ने, सासू ससुरा का पगे लागने को, अन घर में प्रेम से रहने को, ये जो बात ना तमने की नी, ये बात ना तो घणी अच्छी की भैया, पर हर चीज का साइड इफेक्ट रहे, हर चीज से कहीं न कहीं असो नुकसान भी रहे। ते भैया तम थोड़ो सगला ज वीडियो में तमने है ने सासू ना की ज तारीफ कर दी न, सासू ना का ज पगे लागने को की दियो न। भैया, ये तो तमने जो है कि हमारा बहू ना पर थोड़ो जुलूम करियो तमने। तो मन क्यो भाई कई हुई गयो, कई गलती हुई गई म्हारे से, या तो बताओ तम। तो के दादा तम जो यो को नी, तो म्हा सासू लंबा पग करीन बैठी जाए, अन रोज सांझे उनके न्यू कही कि उना निकाल रे छोरा, निकाल, उना इंदर का वीडियो निकाल तो पुआण लाला का। अन कई भी बात होय न भैया, तो तमारा वीडियो निकले ले न, रोज हमारा सुने सुने न, तमारा वीडियो देखन के सासू ससुरा का पग कुचा करो न, उनके चाय गरम दिया करो न, ताता पानी से नहवाड्या करो न। तो दा तम एक हमारी बहू ना की भी पुकार सुन लो। तो मन क्यो भाई कई पुकार सुन लो तमारी? तो कह के कई बहू ना पे भी बनाई दो, थोड़ो बहुत हंसी मजाक, तो ये हमारी सासू ना हमारा बहुत मजा ले दा, तमारा वीडियो ना बते बते। तो एक आध वीडियो बते न हम भी उनका मजा लां। कदी वे भी हमारी बई ना ज है, अब हमारी माई, हमारा जन्म देने वाली का तो छोड़ी नहीं गई हमने, अब ये सासू ना ज हमारी माई है, वे हमारा तमारा वीडियो बते बते न मजा ले दा। तो एक आधो वीडियो तम असो बनाई दो कि हम वो वीडियो बते बते न हम भी थोड़ा उनका मजा लां, तो हमारे भी बहुत मजा आवेगा। तो मन्ने क्यो कि हव भाई, अब कोशिश करूँगा हूँ कि तमारी फरमाइश पे तम भी कदी कदी सासू का मजा लो, असो वीडियो बनाई दूंगा। अन आज हूँ असी कोशिश करी रहियो हूँ, बात खाली हास्य न मनोरंजन की है कि ये सासू ना रही ने, ये सासू ना, ये भी है नी, कोई कम नहीं पड़े है। ये इनसे जो बहू ना न्यू नहीं पूछे कि आई जी आज कई रान लूँ, तो भी इनके बुरो लगी जाए। एक बार एक कथा पंडाल में कथा हुई रही थी, अन गुरु जी ने क्यो कि जो है कि ये सोमवार का व्रत करने से ऐसा फायदा होगा, न मंगलवार का व्रत करने से ऐसा फायदा होगा, न ग्यारस को व्रत करने से ऐसो फायदो होगो। गुरु जी सभी बते रहा था, तो एक नवी उम्र की बई खड़ी हुई ने उन्ने क्यो कि महाराज जी, हम कई उपास करां तो हमारा फायदो होएगो? तो गुरुजी ने क्यो कि ध्यान से सुनो जो म्हारी बात, जिकी सासू जिंदी होए, उका तो कई व्रत न उपास करने की जरूरत ही नी है। उका तो भगवान न्यू ज खुश है, सगला उपास उका तो न्यू ज हुई रहा है। 12 महीना बासी रोटी खाए, 4 बजे रात की उठे, 11 बजे रात का सोनो मिले, दिन भर परिवार की सेवा में लगी रही, लेकिन परिवार को एक भी सदस्य उके कदी यूं नी कही कि आज तने बहुत अच्छो कर दियो, न कदी सासू खुश होय, न कदी ससुरो खुश होय, न कदी बच्चा खुश होय। उको तो परमात्मा की भक्ति न्यू ज हुई रही है। और एक इको ताजो वृत्तांत सुनी रही हूँ, ऐसो महाराज की रहा है। पुराना समय में ग्रामीण अंचल की बात है कि ये जो सासू जी ना रही, ये पांच सात एक जगह मजमो लगईन बैठी थी। अन बैठी थी ने एक मांगने वालो आयो, मांगतो मांगतो ने एक बहू घर लिपी रही थी, ओटलो लिपी रही थी, ओटला की पुताई करी रही थी। अन उनी बहू के जैसे उन्हें पंडित जी ने क्यो कि बाई साहब फेरो करे दो, तो भैया बहू ने की दियो कि महाराज, म्हा हाथ खड़ल्या है, हूँ काम करी रही न, कां घर में जाऊँ, निकमे सब चांपिया मंडगा। तो अब हूँ तो आज को तो माफ करो जो बाबा जी, अगली बार तमारे फेरो कर दूँ आप। महाराज ने क्यो कि ठीक है बई। तो वी फेरो कराता करते करते आगे गया न, वी पांच सात सासू ना जहाँ बैठी थी, माँ उनी बई की जो लिपी रही थी बेन, उके सासू ने क्यो कि काओ महाराज, तमारे उना घर से फेरो करायो कि नहीं करायो? तो कह के नहीं करायो, उनने मना कर दियो कि आज म्हारा घर चांपिया मंडी जाएगा, हूँ ओटलो लिपी रही है। तो भैया, उनी माई ने क्यो कि चलो महाराज, असा कसा फेरो नी करायो ने असा कसा नकारो कर दियो उन्ने। तो महाराज ने सोच्यो कि देखो, ये माँ साहब कितरी दयालु है, बहू फेरो कराने की बहू से नी बनी, तो ये म्हार से लीन जई रही है। आधा किलोमीटर, 10, 15, 20 घर छोड़ीन दादा, वे माय उना महाराज का लीन आई रही है, अन माय बिल्कुल चली रही है तमतमाया अंदाज में। अन भैया वहाँ आई ने क्यो कि काओ बहू, तने इना महाराज के फेरो नी करायो? तो कहेगा, हाँ बई, म्हा हाथ खड़ लिया था इना लिपण में, इका लिए मने फेरो नी करायो, इका लिए मने मना कर दियो। तो क्या के हट, काल आई तू, अन तने महाराज के नकारो कसा कर दियो? अन कई हक थका महाराज के नकारो करने को? महाराज, आई आओ सामने। तो महाराज सामने आया, अन महाराज ने जैसे झोली न्यू करी, लाओ भाई साहब, फेरो करी दो। अन सासू ने क्यो, या कौन नकारो करने वाली? जाओ महाराज, तमारे हूँ नकारो करी रही है कि फेरो नी करूँ, जाओ। वो बाप रे, महाराज ने क्यो कि कई माय, उनी बई ने म्हारे की दियो थो, तम इतनी दूर से ही। तो सासू उनका जरा आसा है कि फेरो कराने को नकारो भी नी करी सकती बहू ना, तो बहू ना का, आसी कुछ सासू ना आसी भी रहे है मजा लेने वाली। तो आसो मामलो चले है और सबके अपना घर में प्यार से रहनो चाहिए। सासू हुन के भी समझना चाहिए कि या बहू इको घर बार परिवार छोड़ी ने अपना परिवार का जब इको परिवार मान लियो है तो इकसे हंसी खुशी रहा। अने इकसे कहीं छोटी मोटी गलती अगर हुई भी जाए, होय से यार, गलती नहीं होय, असो मनक बन्यो नहीं कोई, जो काम करेगो उकसे तो गलती भी होएगी। कोई दिन चाय में शक्कर ज्यादा पड़ी जाए, कोई दिन सब्जी में लूण कम ज्यादा पड़ी जाए, मैं कदी नाराज होना कि इनकी म्हार से बिगर पूछे शाक रान ले। अब कई सब्जी कई रान ले यार, अपना घर कई रही ज्यादातर आवे, मूंग की दाल ने, तुअर की दाल ने, बेसन धरियो रही, तो कड़ी रान ले, खाटो रान ले, न तो आलू रान ले। अब कई अपन ने कई 25 तरह की सब्जी ना फ्रिज ना में भरी भरी न थोड़ी धर दी है, तो यार, वा रोज पूछे कि आप बई आज कई रान लूँ, तो ठीक है। अन बहू है, अपनी बेटी है, अपनी बेटी से ज्यादा है, बेटी तो चली गई पराया घर, न वहाँ की जगह उन्ने उका अपनो घर बना लियो। न्या अगर अपनी बच्ची का अपन खुश रखांगा, तो वहाँ अपनी बच्ची खुश रहेगी, न वहाँ वो भी खुश रहेगो। जहाँ अपनो बहुत जल्दी अब उका दरबार में, जिका दरबार में हाजिरी लगने वाली है, तो घर में सबका बहू हो, सासू हो, बेटो हो, बेटी हो, कोई भी हो, सबको प्रेम से और आनंदमय रहना चाहिए। अन कदी कदी फुर्सत मिल जाए तो इंदर पटेल का वीडियो यूट्यूब पे जरूर देखना चाहिए। मनोरंजन का साथ में मस्ती। अन जय हो भगवान भोलेनाथ की। अन सबको जय हिंद, जय भारत।